Shvngpè kaq svng pàmvrá. Dini talon shìlvm gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Lukà lìgaq 1, 26 kèní 38 hø Yesu gv̀llv́m dètáòe. Vkyuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng gvrayí Galile rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀mroqré vjìmè vl yv́ng svng dèzv́ròe. Àng nø Dawi dvgø̀m taqkèní Yosep lv́nò we tiq pè svng vdvlshìshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vl yv́ng gúngá mì nø àng svng Jejú vtv̄ng èlónò mè nà pàmvrá, vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le v̄lòe. Pàwalv́m wa pàmvrà wakà welòng rvt Mari vnv̄ná mì nø kà yalòng nø kadø wakà í ma wa nø nøt vdùng gø dvdáshìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí àng svng Maria mèsvrèní, nàí nø gvray mv́rdv̀m gø Jejú èlún bǿà. Èyv́ng, nà nø gúngshv̀l mèí lòng nø àngcè tiq pè ègv̀l daqòe. Àng bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Àng nø ring weí lòng nø àng svng nø vhv́ng vtv̄ng pè àngcè pè vl lóngòe. Vrá vkàngpè gvrayí àngkoq àngkàng Dawi koqkv́m róngdv̄ng gø àng svng zí lóngòe. Àng nø Yaku dvcì cèrì mv́rdv̀m nø dvcì lvpat koqkv́m wáshì longe. Àng móngdàn nø kadvgvp gø màlv̄ā mì. Wekvt Marií ngà nø lv̀nggàré nvng gø shvni mvshúngshì ke kadø wa yalòng laq bø̀n daqì v̄lòe. Muqlàng dvzv́rrì vtv́ngò nø àng svng nà svng shànshér pvlacè láshì daq nø vhv́ng vtv̄ng pè àng jòlnùng gø̀ní nà svng dèkøt daqì. Wedø í rvt nø nàí ègv̀l daqò we cv̄mré pè nø shànshér pè gvray àngcè pè wa tǿ lóngòe. Ètáò ku nvrì nvrvp mè Elizabet gø cv́ngrǿng ráì dvgvp wa àngcè tiq pè ríòe. Vsvng í vdøm íe v̄lò mè nø gúngshà mø̀í we vkvt vkyuq shvlá íá mì. Kadø íe wani gvrayí wá mvlónò we pà gø màvl v̄lòe. Wekvt Marií èyv̀ngnò ngà nø vkàngpè àng vshú mè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq v̄lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø àng yv́ng kèní vtv̄ngá mì. Dini gvray dvbùshv̀ngkà talún nì we shvngpè kaq svng gvray í laq èshø̀n mvnøng.